Faawa sinda taali. Boro yaŋ go no i ne wo, faawako wo, ya-cine no, ya-cine no, manti cimi no. Faawa wo goy hanno no. Hala Muktasar Khalil ko a ne ashabu, i konna alsilaama ma ci fatte faawako. Danga ahlu kitaabey din, Yahuudu nda Nasara, iri ga ŋwa i ra hamey, iri ga i ŋwaarey ŋwa la, amma i ga konna i m'i te faawako. Zama ifo se? Han fo i ga seeri boro ŋwaandi haŋ kaŋ manti halal. Yaadin ga alsilaamey ga faawa, taali kulu si a ra. Bukhari nga wane Sahiiho ra, ma qila fil qassab wal laham. Faawako da ham neerako, ni bay faawako go no, ham neerako go no. Laham ham no a ga neera, ba manti faawako no. Yaadin ga faawako kulu laham no, amma manti laham kulu no ga kassab. Manti zankey go no kaŋ ga brochette no i ga neera, i si faawa me, amma i ga ham neera. Ka neera. Sinda taali. Bukhari kande annassaj, kayko, caakay kaŋ ga kay. Hala alfagey ne danga goy wo dumo waajibu i ma du alsilaama kaŋ ga a te. Caakay, te borey se bankaaray. Taayar, a ma taa borey se. Hala a kande subu neerayaŋ, tuuri neerayaŋ, a kande hadiiso kaŋ Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, boro ma koy tondo boŋ, ni ma ni tuuro ku ka kaa ka neera. Ni ma ni boŋ gaayi ka fun ŋwaarayyaŋ ga da tuuro din kaŋ ni neera. A bisa ni se ma koy boro fo do, ka Irkoy yulwandi a se, a ma ni no wala a ma ni ganji. Bukhari kande hari boobo nga Sahiiho ra. Yaadin ga, kambe goy, a sinda taali day, asalo ga halal. Mate kulu kaŋ ni te ka du a, gomni day no. Salanga yaaso, a sinda taali. Da i mana du boro kaŋ ga salanga yaaso, kala da ni te salanga boobo ni kwaara. Da wo-ne to ma feeri afo, doŋ windo kulu ga te salanga. Amma da boro yaŋ go no kaŋ ga ba day i ma ne a to no. Ni m'i ce i ma kaa, sahãadin day i ma nooru caada ta ni ga fa. I ma bana zambar ahakku wala 50 000 wala 30 000 wala fooyaŋ. Da a ban da a ɲumay, a na nga tulaara daŋ nga ga, ma bay ka ziibo ti baa ci. Nooro din mo, ni si ma a ga salanga haw, wala ma du ka cahara day ham. Baa boro si maa r'a ga. Yaadin ga kambe goy no. Irkoy diya alayhi salatu wassalam, i ne a se ceeci harey ra, wo fo no te sufuray ka bisa i kulu, wo fo no halal ka bisa i kulu? A ne, amalu rajuli biyadihi. Boro ma goy da ni kamba. Hambara ni wo menuisier no, wala ni wo soudeur no, wala ni wo garage mooto no ni ga hanse, wala ni wo ya no ni ga te, ya no ni ga te. Zama boro kaŋ gonda kambe goy, hala a kay da Alhi taaray, a muraado ga feeri day no. Da ni moota sara, a tunandi, a ga ne carburateur no gonda muskila. Da adil no, a ga hanse ni se, wala a ma ne ma koy day ka kaa, wala a ma day ni se ka kaa a ma daŋ. Nga wo nooru, goyo hinne no a ga, a goyo nga din a ma hanse ka ci a goy. Yaadin ga a ga du nooro din. Yaadin no borey go, amma gisu no si boori. Ni ba ma, ni ma ne ma te ni se salon, i ma du chiffon zeeno fooyaŋ, i m'i daŋ, i ma du zaara taji ka i daabu nd'a. Da wo-ne gisu no. Za gayyaŋ a kaa hadis fo ra, i ne, boro jiney ra no boro fo go ga baji neera. Baji no a go ga neera. Amma baji mana haram han din zamano. Foono fo go a se hiyo ra, hiyo ra no a go. I go isa ra ga dira. Nga nda foono i go haro ra. Kaŋ i to nangu fo kulu, aro na hari kaa a daŋ bajo ra. Kaŋ i koy i na bajo neera, aro na zotey gusam hiyo ra. Foono ma sambu dala, a ma catu haro ra, a ma sambu dala a ma gisi waani, kala a na nooro fay kande hinka. Da 100 no 50 te haro wane, 50 mo te bajo wane. Yaadin ga, boro kay da Alhi taaray, Irkoy ma ni gaakasinay.